Chünye ihsa thapche kyo wünungba ihnü hiroh-i tsü khimüchire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, SBYED nü khakuchicho kheba thapche. Nyüthro thüre thünye mungmung hajar anyüh mükiba asang, bekhyah 10 AM. Praise and worship. Khüdu thapche langnünung alobu aliba, anyüh aziyo dangkhidangnang, azi alise deacon, asang khila SBYED, müyü akünyang yu, azi sitsali youth advisor, münga amübü anengse chonung, Reverend Tridong, Pastor SBLD, thüro duet, Azila and Tsarola, thünye amüsa yu khinung, alobe Tsibongla, ke amüsa yu Chempong, Youth Pastor SBLD, taku achangka dangkhidangnang amülung. Chünye ihsa thapche kyo wünungba hiroh-i tsü linung. take much of your time. But Lord, I need a little grace to help me make it through. I need to feel that kind of love that only comes from you. If you just squeeze my hand, let me feel you by my side. You said you never, never leave me. You'll always be my guide. But as storms of life sometimes will let the sunshine through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. Yes, I need to feel that kind of love that only comes from you. As a child, I heard that preacher say that you were a sinner's friend. I remember when I came to you with a heart, a heart so black with sin. Oh, the night you turn my life around, it seems you make me over. The mercy that you show me, Lord, kept me coming back to you. If you just squeeze my hand, let me feel you by my side. Feel you by my side. You said you never, never leave me. You'll always be my God. But the storms of life sometimes will let the sunshine through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. Yes, I need to feel that kind of love that only comes from you. Love comes from you. Praise God. Chakang kunuti, thapchi lang baba adrong irenü, January lanü dikiba, February lanü dikiba, thapchi lang baba kyoro nü yale. Career counseling rui, chakang asi, mental health nengdang sa chanye, true love faith nengdang chanye sala. Competition baba, drama competition chanung kole, hymnal, kito da, mahkhang quiz, Bible lanü quiz chadaba, thapchi lang baba kyoro yale ko hiri adamong sa, khadang akungo nü kyoro yale, adesü kunuti de matoza, adesü ihsa kang machangada shi, adesü thapchi lang baba. Ihsanü kyobanung ba lile hütsüri atamung la. Ihsa khi lamnung yu chikatu za ba thrizi tsata. Ako ngo kyobanung nü ba tsüsü khatu da chomachire. Chakang ire kunu yo nü thingi tsü. Ihrü yo theme tsü, I throchehko, I am chosen. Hütsü theme sha, hütsüba nü thingki sha jakeba ihrü ashibülung dikehnü, ihrü hiba kang ayung ihrü tsiro yale. Johan 15:16, ihsa te amüsa yukhirünü khütang tsitsa khiko ihnü thali mükhinung. Hütsü sha jakeba kunu yo nü thingki tsü ihnü yocho kyo, I throchehko, I am chosen ko hütsü sha jakeba ihrü royale. Hütsüko chinyangsa hiba kununü khaku sho kheba thapchi khüdula thsashonü. Hiba ihrü chakangkang yo ihrü kunu yo theme, nü thingki sha jakeba hütsüba yunü bishinü. Chinyelang ihsa te bekhyah akhi kya kyo ihsa te changdanyire. Ko hütsüba tsü, Tsingrangba-nü, nü ko I throchehko. Tsingrangba-nü I throchehko. Tsingrangba-nü nü throchehko. Tsingrangba-nü yutsirüti atümung tsü throchehko ko hütsü sha jakeba changdanyire. Ihnü, ihsa te trotanung shulüm ahi azingda shulanü Bible khüdu ta khinung. Ahi azingda shulanü, akhudiba Samuel 16 arü 12 ko 13 e. 1 Samuel chapter 16, verses 12 and 13a, ihnü hütsüta khire. Achotsü Jesse-nü abi tsinung müthi norocho, abi pümdrong atsa, nyükhi atsa, ko abinü ariri thsizarü khüdu thsacho. Abüdongba-nü Samuel te yocho, hiwüe müyücho throcheh. Samuel-nü olive tuji kyo, amungrüti bedenü müyücho throchehcho. Abüdongba-nü Samuel te yocho, hiwüe müyücho throcheh. Tsingrangba yukhicho ko yuchishola ihsa atümung müwajüsong. Yocho kyo hiba Bible anyisha jakeba chinyelang ihsa te bekhyah akhi kya changdanungba tsü I throchehko. Tsingrangba-nü nü ko I tsü throchehko. Akhudiba Samuel 16 ihnü dikhiba. Arü khüdulanü thingchoba kang hila yukhi khüdu ihsanü ngunung. Ko hiba yukhi tsü David sü Tsingrangba-nü yangthsarü kangnungba throchehcho. Abi yo yukhi khüdu ihsa te ngusohre. Tsingrangba-nü David, thsizaba David tsü abi yangthsarü kangsohnung nengdang, abinü throchehcho yo yukhi khüdu, ihsanü arü khüdulanü thingchoba kang ihsanü ngunung. Hila khode thing müthichiro, Tsingrangba-nü Samuel te Bethlehem lang wükonü, wünü nyitsarü aningnü, Jesse ko shirinung, ko abi tsurü yolanü, nyitsarü khüdu, yangthsarü khüdu, throchehnü lile. Hütsüeko abi shirinung, Bethlehem lang wünungba, Tsingrangba-nü Samuel kang yocho. Hütsütade Samuel-nü akhudila la abinü lümko, abinü yangthsaba Saul tro lümcho. Hütsünü abi khütaba wünung wa abinü lümdhingcho. Tangi Tsingrangba-nü Samuel te yoba tsü, nünü misüza khüdu bing, ko hütsüri olive tuji hing, ko Jerusalem lang, kang mübü mübünung würe ko yokonü wüng konü yocho. Achotsü Samuel-nü Tsingrangba yocho nyinü, hütsüri Bethlehem lang, misüza khüdu biba, olive tuji biba, hütsüri wünü Jesse shirinungba, Bethlehem lang wücho. Ko khode abinü Bethlehem rochicho, hütsütade Jesse shiricho. Ko abinü Jesse ko atsurüti tsü, kang mübü jünung la tsü, hütsüla tsü abi tsü, tsi uchoe, invite thsachoe konü yore. Khode tsüla tsü, Jesse tsurü aziba, Eliab tsü rocho, pümdrong atsa, nyükhi atsa, Samuel-nü abi lümla lümcho, Tsingrangba-nü throchehba nyitsarü tsü hiwü thsae, konü Samuel-nü abi lümla lümchoe konü yore. Tunüo akhudiba, Samuel tsurü akhudiba roba tsü Eliab rocho, ko abi tsü pümdrong atsa, nyükhi atsa thsachonü Samuel-nü lümba tsü, pümdrong atsa, nyükhi atsa thsarü tsü, Tsingrangba-nü yangthsarü kangnung throchehba tsü hiwü thsae konü abi lümla lümnü licho. Tangi Tsingrangba-nü Samuel te yoba tsü hiwü mah, ihnü throchehba tsü hiwü mah ko Samuel te yocho. Thali adesü Jesse-nü atsurü anyüuba Abinadab, Samuel yanglang kang mübü jünung la tsü hi norochoe konü yore. Jesse-nü atsurü anyüuba Abinadab tsü norocho. Hütsüta adesü Samuel-nü lümko, pümdrong atsa nyükhi atsa Tsingrangba-nü throchehba tsü hiwü thsae ang ko abinü lümko. Tangi süla Tsingrangba-nü Samuel te yoba tsü hiwü sü mah, ihnü throchehba tsü hiwü sü mah ko yocho. Ade Jesse-nü adesü atsurü asangba Shama, Samuel yang norocho. Hütsüta adesü Samuel-nü lümko, hiba Tsingrangba-nü throchehba tsü hiwü thsae konü lümko. Tangi süla Tsingrangba-nü Samuel te yoba tsü, ihnü throchehba tsü hiwü mah. Jesse-nü atsurü kih yola tsü, atsurü thünyi tashi, khüdu khanglang khüdu, atsurü Samuel bete noroko tangi süla, hiri tsuzarüti thünyi yolanü, Tsingrangba-nü throchehba tsü, khüdu mii müzichoe konü yocho. Hütsünü atsurü thünyi tashi ro Samuel bete ngusohba, Tsingrangba-nü throchehba tsü hütsüla tsü müzirü tsü, adela Samuel-nü Jesse te tsingdhingba tsü, thali nü tsurü apa khürü mülio konü tsingdhingcho. Samuel-nü Jesse te, thali nü tsurü aparü khürü mülio ko yocho. Hitade Jesse-nü abi te lalingba tsü, Samuel te lalingba tsü, "I tsurü achangba khüdu lile, tanyi abi rangmüla sanyanü yale" ko Jesse-nü lalingcho. Hütsüeko Samuel-nü Jesse te yoba tsü, "Hütsüba tsurü tsü, hütsüba nü tsurü tsü tsirong" konü yocho. Asho tsü Jesse-nü hiba tsurü tsü tsirocho, abi tsurü achangba tsü khode tsirocho. Hütsütade hiba tsurü achangba azaba tsü, khütang ya kheh tsü, khrezarü atsa atsa ari, nütse ariri, khüdu thsashoe konü yocho. Hiba tsurü tsü khode achangba, hiba neng tsü David thsacho. Khode hiba Jesse tsurü achangba tsü rangmülanü sanyaya shoba norocho, hütsütade Tsingrangba-nü, abi mütra ranginü Tsingrangba-nü Samuel te yoba tsü, "Ihnü throchehba tsü hiwüe." "Müyücho, throchehng" konü Samuel te yocho. Hütsübe pya tsünü Samuel-nü David tsü müyücho, olive tuchinü müyücho, abi tsü throchehcho ihsanü ngure. Hiba yukheh la ihsanü nyichehba tsü, nyitsarünü la amichah du tingre. Nyitsarünü amichah tingre, tanyi Tsingrangba-nü la lasihking du tingre ko akhudiba Samuel thüre thüro arüh thünyi bi la yonü lile. Nyitsarünü amichah du tingre, tanyi Tsingrangba-nü lasihking du tingre ba tsü hila ngusohre. Samuel-nü lümko mah do, Jesse tsurü, nyükhi atsa atsa arüh thünyi tashi, abi bete norode, Samuel-nü lümko mah do, Tsingrangba-nü throchehba yangthsarü tsü, hiri tsai, hiri tsai, khüdu khanglang khüdu lümko mah do. Tanyi Tsingrangba-nü amichah mütingre ba tsü. Nyükhi atsa, pümdrong atsa tsü Tsingrangba-nü müting mah do. Tanyi atsurü achangba ikya, akhi rangla mii müliba khüdu, rangmülang sanyanü lichoba, khode abi rocho, hütsütade Tsingrangba-nü throchehba tsü, hütsübi thsako mah do. Hütsünü Tsingrangba-nü, hiba, akhudiba Samuel thüre thüro seven bi la, khünang tsitsanü yoba tsü, nyitsarünü amichah du tingre, tanyi Tsingrangba-nü lasihking, lümnung du tingre, ba yochoba ihsanü ngure. Abi tsurü Jesse tsurü thünyi, ihnü thali repeat thsare. Tanyi Tsingrangba-nü khüdu sü müthrocheh mah do. Tanyi atsurü achangba, akhi ula mii müliba, arüh kukhi la, David tsü aneng mii mütang shishoe re mah do. Arüh kukhi la, abi tsü apohkiba suro la, hisap la mii mülichoba re arüh kukhi la tsü, tanyi sü la, Tsingrangba-nü la abi du throchehcho ihsanü ngure. Ihsanü akhudiba khüta sho abi khyang tsü atingshim, atangshimi mütang shisho, mahkhang abi tsü apohkiba suro la licho kang. Aunü, Samuel-nü roba, Bethlehem la roba, Jesse te atsurüti tsiyonü, mübünungba tsiyode, David tsü la, aneng tsü la, David neng la atangshimi mütangshi mah do aunü. "I tsurü David mii lile, abi mii tsironung," hütsüta müthsa mah do. Akhudiba tsü, aunü abi neng atangshimi mütangshisho. Ade anyübo la thing müthichide, hütsüba kang mübü chanung la tsiyocho la tsü, David tsü la invite mii müthsa mah do. David tsü la aunü atsiyo mii mütsiyo. Ade asangba la mii nü, abi tsü khütaba David tsü tsirocho kong, hütsü mii nü, Samuel-nü, nü tsurü ba mülio, likhang tsirongcho, hütsü lanü tsirocho mah la, David tsü la alümcheh mii mülümchehba lichoba mah do. Hütsünü Tsingrangba-nü hiba yukheh ko ihsanü tingchinungba tsü, nyichoba tsü, Tsingrangba-nü abi nguchi nengdang, lungdinü müliba nyitsarü khüdu, akhi ula müliba nyitsarü khüdu, apohki liba la, suro la liba nyitsarü khüdu mii, Tsingrangba-nü abinü throchehre, lungdinü müliba mii abinü tsichehre, throchehre ko yochoba yukheh khüdu hila ihsanü ngure. Hiba yukheh, akhudiba Samuel la, hiba yukheh tsü, Tsingrangba-nü, David, arüh tsutu yolanü, arüh janirü nyükhi atsa, thünyi tashi liko, arüh kih yolanü, abi throchehchoba. Arüh yucholanü, yangthsanungba, David throchehchoba yo, yukheh khüdu ihsanü ngure. Chenyang ihsa te azengtacho kiba, Johan thüre münga, arüh thüre thüro la. Nührünü, Jisu Khrista-nü yoroba-i ko, nührünü I throchehcho mah ta, Ihnü nührü throchehcho-i ko yonü lile. Hi Tsingrangba-nü yoroba lile. Yutsürüti limih la liba yutsürüti e cho atümung. Hi sünang, pastor ba du, Tsingrangba dikehrü, mungko dikehrü du tsü Tsingrangba-nü throchehchoba mah ko. Deaconrü, dikehlarüti, mahkhang mission board, Christian Education Department, papa, amülung papa, evangelistic committee thsanung ko le, hiri du tsü Tsingrangba-nü throchehchoba mah ko. Ta chenyang ihsa Bible-nü yonyüba tsü, yutsürüti atümung. Yutsürüti khütoi liro hiri apüm tsü, Tsingrangba-nü, nü ko I tsü, throchehchoba-i ko, ihsa te yonyürüba lile. Khode ihsanü hiba azengtacholang himlaro. Nyitsarünü akhudiba Jisu Khrista khyanglang inungba throchehchoba mah ko yore. Ihsanü hila khüdu nyichehnungba tsü. Tanyi Tsingrangba-nü Jisu Khrista-nü abi khyanglang inungba tsü abinü ako nü ko I tsü throchehcho-i ko yonyürüba lile. Adüzüba tsü, ihsanü Jisu Khrista khyanglang inungba tsü, ihsanü ako throchehchoba mah, mahkhang ako throchehchoba mah. Tanyi Jisu Khrista-nü nü tsü abi khyanglang inungba tsü abinü ako nü ko I tsü throchehchungchoba ihsa te ngusohre. Chakang kang dikehlang April la SPYD Foundation Day la, hütsüla ihnü yunü khüdu choko, ihnü throcheh ko Khrista khyanglang inung. Süsü müro nyisüla, ihnü Khrista khyanglang inung ko, hütsüba yunü te ihsanü te changta ko, ihsanü lümki yanung ko le. Hütsü kyo bala. Nü ko I, Khrista khyangde, chungchi iba tsü, ihsa adela generation, Christian thsacho, yutsisho adela generation anyüh sangla tsi yanung ko le. Khürüla first generation la linung ko le. Kang adela, kang atsing adela ihsa, Khrista sha yutsishoba, Christian epü ihsa liro yale. Nü ko inü Khrista khyanglang tsü iro müiro, hütsü nü ko inü du müthinü lile. Ko nyitsarü kangla, chakang inü tsingyu ko. Ta nyi tsü shala ki chanyang ihsa te hiba bekhyah la khüdu yonyüba tsü, Khrista khanglang inungba tsü. Nü ko itsü la, abi khanglang inungba tsü la, Tsingrangba tsünü nü ko ikhang tsü la. Chochi bi ko re ihsa tsü. Akho tsünü, ihsanü Khrista müchochi nü Khrista nü nü ko itsü chochi ko. Ta nyi abi khanglang inungba, müinungba tsü la, nü ko iyo decision lile. Nü ko inü achungchi ikhanungba lile. Abi khanglang inung müinung tsü, nü ko inü achungchi ikhanungba lile. Ko hila, yonyüba tsü disa. Ihsa tsü akhudiba tsü, ihsa tsü akho tsünü, ihsa tsü tsishisho mütsacho ikhang, nyitsarü sünüsü Khrista khanglang müichi ikonire. Adaba tsü Khrista khanglang inungba tsü, Khrista yo followers khüdu thsanungba tsü, nü ko itsü akhudiba tsü, tsishinungba tsü tanü lile. Hütsüba tsichiba khanglang du, ihsanü Khrista khanglang tsü inungba lile. Khode chochicho yo roro hila, anyüla ihsanü thingba thichinungba tsü. Jisu Khrista nü amono chochicho. Ko Jisu Khrista nü amono tsü chochicho du mah, ta nyi abinü amono dikhang nguchi nyümki jücho. He gave an appointment. Ko hiba appointment tsü tuo khang wünungba nengdang. Ko wünungba tsü tuo khang wükonü abi yuzi thsanungba nengdang. Jisu Khrista nü amono tsü chochicho ikonü yore. Jisu Khrista nü amono thre nyi chochide. Abi bede müshümda rüshinungba, müyangda rüshinungba, abi khanglang i rüshinungba nengdang Jisu Khrista nü amono tsü chochichoba mah. Ta nyi Jisu Khrista nü tuba amono tsü chochicho khang, abinü arüh khang nguchinungba nengdang nyümki jücho, ko nguchi tsü nyümki jüba tsü tuo khang wünung nengdang, ko hütsüba wünung tsü tuo khang abi yuzi thsanungba nü, Jisu Khrista nengdang yuzi thsanungba nengdang amono tsü chochicho ikonü yore. Ko hiri mono, arüh nguchi tsü tuo khang, wükonü singsi sichinungba, asisi chinungba nengdang, abi tsü chochicho ikonire. Hütsünü Jisu Khrista nü arüh te yoba tsü, "I chose you to go and bear fruit." Ihnü nührü chochiko, wükonü nührünü asisi ingonü yochoba ihsanü ngure. Khode hila asisinung yo yoro, hila ihsanü thingba thichide. Jisu Khrista ko amonoti tsü, amonoti tsü adela branches ti, achingzati thsacho ihsanü ngure. Ko hiba achingza yo nguchi tsü tuo khang achingza yo nguchi tsü asisinungba nengdang. Ihsanü singdong, singsidong adrong thongba thichide. Ho, singdong khürüla atong lanü mii asisiba khürüla ihsanü fig tree rüla ihsanü ngunung ko le. Ta nyi sala singdong adrongba asisiba tsü atong la müsire, ta nyi achingza la sire. Hütsüeko hila, Jisu Khrista ko amonoti atüzü thsabi shiba tsü, Jisu Khrista ko amonoti tsü achingzati, ko hiba achingzati nguchinungba tsü tu, arüh nguchi tsü tuo khang asisinungba. Jisu Khrista tsü atong ko amono tsü achingza, ko amonoti yo nguchinungba tsü asisinungba nengdang. Arüh khang tsü nyümki jüchoba, Jisu Khrista nü arüh tsü monoti tsü chochichoba ihsanü ngure. Ko hila asisinungba tsü tuo khang, müyudsirüti Khrista khang, Khrista yusi atsa tsü, müyudsirüti te tsingyuba, müyudsirüti khang nyichisohba, abi yang noronungba nengdang, khümcho noronung nengdang, hütsü monoti nengdang, nguchinungba, nyümki jüchoba ihsanü ngure. Hila asang la ihsanü thingba thichide, amonoti du mah ko, ta nyi hila chenyang sade hisha khunü ihsa te yonyüba tsü, yudsirüti sho atümung tsü Tsingrangba nü chochichoba lile. Ko yudsirüti atümung tsü Tsingrangba nü chochiko ko, nü ko ikhang sü, wükonü singsisinungba tsü, nü ko ikhang sü, nyümki jonü lile. Hila, Jisu Khrista nü chochiba monoti tsü mono mah ko. Ta nyi yudsirüti sho atümung tsü Tsingrangba nü tsishinü lile, chochinü lile, ko nü tsü wükonü asisinungba nengdang. Yudsirüti atümung chochicho ikonü yore. Chenyang ihsa yunü, ih chochiko, nü chochiko, Tsingrangba nü ihsa ih chochiko ko. Ko Tsingrangba nü nü ko itsü tu nengdang chochicho khang wüko asisinungba nengdang chochicho. Ihsa tsü ashula müwünung ko le. Limih ashula wükonü Tsingrangba yuzi thsamürü chinung ko le, ta nyi nü tsü khüde khüde nyi wünungba nengdang nü tsü tsishinü lile. Missionary sinü, ihsa NBCC nü Nagaland yola thingba thise. NBCC nü nüba, Youth Plan nü nüba, Lithroti nü nüba, mahkhang yudsirü kukhi khürüla la, kukhi nü nüba, missionary ti müthinü, limih balang müyudsirü limih la wünü, ihsa müli arühnü baba, missionary tinü yuzi thsayale. Hütsü kyo bala nü ko ihnü la limih balang ashulang müyudsirü limih la, ashula wükonü münguchinye nü ko itsü Tsingrangba nü chochinü lile. Ko nü ko itsü wükonü asisinungba. Ashula müwünung ko le, ta nyi sala nü kukhi la dusü nünü nguchishile. Ashula müwünung ko le, ta nyi nünü nü shangrü kala, nü müyangrü kala dusü nguchinung ko le. Ashula müwünung ko le, ta nyi sala nünü nü kurümrü kala dusü nünü nguchinung ko le. Yudsirüti kukhi adrong la phamling papa mütokba lile ko. Ihnü chinye langsi ihnü yuzi thsare. Ihrü tsudurü itai uwa yanü ba ihrü jünirüti imung nengdang ihrü khala khüdu lile ko. Imung khütaba abi la skin thsa mülaba noronungba nü kukhi la, i kukhi la tsüsü phamling papa rocho kyo. Ihrü kukhi la tsü hütsü phamling khüdu la, ihrünü hütsü mütozah nyanyero mümükhu imung nengdang dangkhidangnang yale. Limih ashulang müwünye nü kukhi la dusü nünü nguchinung ko le re, nguchinung ko le. Hütsü nengdang Tsingrangba nü nü ko itsü chochichoba. Ko nü ko ih chochiba tsü wüko asisinungba nengdang. Kukhi adrong la tsuzarünü turü yocho münyire mah. Tsu mücha yo müchaba la, tsu be yo mübeba la mübong müshiba la tsire mah. Turü jünirüti lümnung tanü sore mah. Hütsüri Tsingrangba yang khümcho noronungba tsü nü nguchi lile ko. Hila chinye ihsa te yoba, ashula wüko singsi müsinye nü kukhi la nguchinungba. Khürü kukhi la la turünü yuje mücho lire mah, threlarü tsuzarü la skin mükyashang lire mah, nührü khala tsü tsü ko, ashula müwünye nü kukhi la nguchinung tsü, Tsingrangba nü tsü, nü ko ikhang nyümki jünü liba tsü tsü khüdu lile. Shangrü müyangrü kala thsanye sala, khürü la müyutsiba, amüpa müro, Tsingrangba amüi münyichiba khürü la rachi linung kohle, hütsüri te, tsingyunungba tsü, asisisungnungba tsü, yutsürüti nü ko ih khyang Tsingrangba-nü throchehchoba lile. Nü kurümrü kala münyishida, khiyu phamling papa linung kohle, hütsüla wüko nguchinungba tsü, Tsingrangba-nü nü ko ih throchehba, hütsüla wünungba nengdang, ihsa khyang tsü, nyümki jünü lile. Hila, yutsürüti sho atümung tsü Tsingrangba mono lile ko yore. Ko yutsürüti atümung e sho la adesü missionary e konü yore thali. Just as every Christian is a disciple, so every Christian is a missionary ko yore. Jisu Khrista-nü throchehba mono arüh threnye, mahkhang arüh nyireba nye du tsü mono mahre. Tanye Jisu Khrista sha yutsürüba liba, yutsürüti sho atümung tsü ihsa tsü abi mono lile. Ko abi monoti apüm e sho ihsa tsü missionary lile. Hütsü ko Tsingrangba-nü chinye ihsa te yoba tsü. Ihnü nührü throchehcho, wükonü singsi singba tsü. Yutsürüti, ihsa hi athrochehcho nyitsarüti, ko ihsanü nguchi, amüla nguchinungba. Ashula müwünye nü kukhi la, nü müyangrü kala, mahkhang nü kurümrü kala, nünü nguchinungba lile. Ade amüyu la thingnung. Tsingrangba-nü tuba ihsa throchehcho. Why did God choose us? Tsingrangba-nü tuba nü ko itsü throchehcho. He chose us to be holy and blameless. Abinü ihsa throchehba tsü khüdubinü müsa linungba ko achomüki linungba nengdang nü ko itsü throchehcho konü Efesiarü khüdu müyela yonü lile. Ephesians 1:4 la yoba tsü. Abinü nü ko ih throchehba tsü müsa linungba ko achomüki linungba nengdang nü ko itsü throchehcho konü yoreba yutsürü tsüti. Khode müsa linung ko yoro, ihsanü parü nengdang amütsa müchoba, parü mükhüraba, parü khyang münamüba, parü nengdang amütsa mülümba, amütsa mütsuyongba, tsuba yongba, saying kangli, lüpchola rasi liba tsü, hütsü tsü müsa linungba ko yoba tsü, Tsingrangba-nü yutsürüti shanü khenyeba tsü tsü. Ihsanü Tsingrangba-nü throchehcho nyitsarüti e, nü ko ihsa hila pümrü atümung, yutsürüti atümung. Ko Tsingrangba-nü throchehcho nyitsarüti e, ba ihsanü parü nengdang amütsa du lümba, parü namüba, parü khüraba, parü lungkyangba. Mahkhang tsu müchayong, müchayong mürasi nü likhang, khütaba ihsa tsü Tsingrangba-nü throchehcho, abinü khenye shore müsa lile ba ihsanü yochinung. Hütsüeko amiiba jünirüti, hiba tsuba yongba la ihsanü rasi linung. Parü nengdang amütsa mülümnung, khütaba parü nengdang atsa lümnung, khütaba parü nengdang atsa chonung, khütaba parü tsü thimüsunung, hütsü nengdang du ihsa atsa nümnung. Tunüo Tsingrangba-nü nü ko itsü throchehba tsü müsa linungba ko achomüki linungba nengdang abinü ihsa tsü throchehchoba lile. Khode ihsanü Tsingrangba-nü throchehpi ko rü tsü, adela ihsa thsanyesho thsanung, ihsa nguchinyesho nguchinung, ihsa tsunyesho tsunung ba ihsanü lümnung kohle, tanye hütsü tsü talümle, tunüo hütsü tsü taiye konü yore. Nyitsarü thong lümre, adela Tsingrangba-nü itsü throchehpi ko tsü, ih nguchinyesho nguchinung, ih thsanyesho thsanung ko lümre, tanye hütsü tsü taiye, hütsü tsü mah konü yore. Tanye Tsingrangba-nü nü ko itsü throchehpi rü tsü, adela nü ko ih akang tsü, athrochehcho Christianti, athrochehcho nyitsarüti khüdu tsü, khüdubinü adela amünyi mülinungba. Khüdubinü adela müsashinü ihsa akang tsü, müsashinü linungba tsütanü lile. Tunüo Tsingrangba-nü nü ko ih throchehba tsü, ihnü khübi yocho kyo, müsa linungba nengdang. Ko achomüki linungba nengdang, Tsingrangba-nü nü ko itsü throchehchoba lile. Akhuniba Samuel la ihsanü thingde, David, Jünirüti nyikhi atsa, pümrong atsa ti yolanü, abi yucholanü, abi yangthsarü thsanung tsü, Tsingrangba-nü throchehchoba lile. Hütsü limih chutsa nengdang, yangthsanung nengdang, Tsingrangba-nü throchehchoba. Ta khode ihsanü hiba asi zingda chula tiro, Jisu Khrista-nü amonoti throchehba tsüsü, wükonü singsi sinungba, ko abi nengdang, yuzi thsanungba nengdang throchehcho. Adesü Tsingrangba-nü nü ko ih chünyangsü, nü ko ih Tsingrangba-nü, limih la, nyitsarü million nü million nü lilele, ta nyi hütsürüti adrongti yolanü, nü ko ih tsü Khrista chah yutsirü kangnungba, Tsingrangba-nü nü ko ih tsü throchehchoba re. Hütsüeko nü ko ih khyang throchehba nünü tu nguchinung ko, Tsingrangba nengdang singsi khütang sinungba, Johan thüre münga thüre thüre la yonü lile. Hütsüeko ihnü kobe yocho kyo, ashu la müwünye, nü kukhi la, nü müyarü kala, nü kurümrü kala, nünü nguchinung kohle. Ade amüyu la yoba tsü, tubanü Tsingrangba-nü nü ko ih yutsirü atsati, Tsingrangba-nü nü ko ih tsü throchehcho kang, nü ko ih tsü müsa linungba nengdang, acho müki linungba nengdang, Tsingrangba-nü nü throchehchoba lile. Hütsüeko achangka tsü, ihsa adela, Tsingrangba-nü throchehcho nyitsarüti lile, hila yutsirüti khütoi liro, mahkhang khütoi kula pamba nyi yaro, Tsingrangba-nü nü ko ih tsü throchehchoba lile. Hütsüeko ihsa adela khüdubinü mütsingchi linung ihsa kang tsü, yutsirüti akang. Khüdubinü mütsingchi linung, khüdubinü müsa linung, khüdubinü acho müki linung, ko Tsingrangba yanglih nengdang singsi khütang o sinung, nü ko ih akang lanü nguchinungba, hiba yukhunü changtare ayuchirü, atümung Tsingrangba-nü müwajüsoh. Künyangre, ihsa yuchirü sünü, Tsingrangba yu, asoba ko atsauba lanü roba müyurüti te, changtako, Tsingrangba-nü nü dikehba, nü akang, ala müwajüng. Mütozah, ihsa thapche changkaba yangnü müroh-i te, chünye, hiba kununü khakucho kheba thapche la, nohlüm alang baba la, nyitsarü khütoinü roba atsauba lanü akoh ngusoh kheko, Tsingrangba-nü nührü nohlüm khecho la ala amüwanung thsasoh, nührü akang, nü tikeh lümchung nguchi atümung la ala amüwanung thsasoh.